الله أكبر، الله أكبر. Гьанже лъугьунеб наслу бугоха, нилъер наслуха. Ав анашаги бухӀун, гьекъезеги гьекъун басяк гӀадин вуго, цебесеб къуялъ дуре батӀаяхъаги ракӀарун гӀулухъаби, чӀехӀезда аскӀов гӀакълу лъай бугеб жо рагӀизеги чӀечӀого, цинги вуго ав факъир махӀ сунтӀизе кӀоларев куцалъ жиндасан аскӀов вугесда. Дойги йиго парикмахерскиялде инеги ун, дуниял батанщинаб лакги аде речӀчӀизабун, эмалалде гӀунтӀун, искусственный малъалги лъун. Цинги муцӀцӀалъ гӀаракъидал бучкин жанив авги вуго, лаказул цӀун тӀадгулъинги айги йиго, алги щетӀабас кквечӀого жундуз, цинги гьуркьусан лъугьунеб наслуги жубараб гьабичӀого, тӀукӀа щив гъозулъун вализаби. Аллагьас гьедин лъура низам буго ракьалда. Лъицаха нилъеда абун бугеб гьединан гӀумру тӀамейилан. ГӀадамазул инсанияталъул рахъ бусаниги бугищ, вац. ГӀурмуе цадахъ йикӀизейги гӀадан гумун, саббак гӀадинан абуниги гьанжиха, гьвегоцин берцинго букӀизе батила. Цинги гьагъаб куцалъ мун гӀурмуе цадахъ йикӀиниги хъизангун данчӀвайилан киб хъван бугеб? Бугебила хъван? ГьечӀеблъидал. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жанив хъодулев ву Сурату Шураялъул 30 абилеб аяталда: «Ва ма асабакум мин мусибати», нужеде щвараб балагь жиб гьечӀила, жиб букӀун гуруго, «фабима касабат айдикум», нужерго гӀамалалъ гьабураб гуруго. «Ва яъфу гӀан касир», Аллагьас гӀемер тӀасалъунги тулев вугила нужер. ХӀакъикъаталда гӀемер бу нилъер тӀасалъун тулев жух. ГӀемерха, нилъее гьабулебго тамихӀ буго, цинги цо чанго гӀемералда гьоркьусан цуялъухъ, жиб-жибалъухъ нилъее тамихӀ гьабуна, нуца халабе гьаб дуниялго цебего фаналъун ина, цинги инаангури. Гьеб бу нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанго лъазеги кколеб жо.